Ai raja gu comong tara manga gewit weki bantang raja dite. Iyo. Penti weki peso beo, carangga waling taung ge, biasa kae ce, misalnya. Ya, ya. Acaranya. Ya, ya, ya. Nganceng acara bana. Jadi woko ho kali tite gah. Iyo. Tua gu caid, wedi dite ngasang paang ngasang natas. Kut le jombe, tae dami ma one mai ngasang beo. Ite. Woko tua gu caid, ho no wa sale wa ndami kut kapu agu naka curu ite, naka ne paang. Tombo lami le robo, tura le tuak. Rangka lama kami mado, naka ite ngasang anak. Ai tua gu caid tu ne paang ga. Ya. Paang natas. Toro wengka nang ite, kepok. Stanis, hitu ga ca kole ya tegi dami, tegi nenggitu kang gari tite tombo ke kole lite luta goet agu durit one ruku agu sake dite Manggarai hol te dua curu agu naka meka. Curu, naka one paang, naka, kemudian ya, naka curu one pung lumbang. Lutur. Curu ne lutur. Ame caun ne lutur hio tong, Om Stanis ke, apakah langsung kat kapu ko olo reweng, welu ya, mungkin urutan. Kemudian apa benda le mai itu? Mungkin itu. Iya, iya. Larin cani. Silakan. Jadi ya gitu nah. Yo. Jadi cei kat meka hitu. Yo. Jadi pung one mai ya SMA pemerintahan. Yo. Ko meka serani sai kontas boka kat le jombe olah membar. Iya. Jadi pertama tetap manga kita kin. Iya. Runggu renggat ne weki, naka le paang. Nah. Jadi tombo naka le paang gitu, anak, tetaplah robo de tombo. Robo de tombo. Robo tombo. Jadi ya can kina robo tombo, tuak bakok bonen. Pantil pisan ase kae lorong, do beka gu buar one ma beo hitu. Pisa lasing, standar ata, nah, jadi nganceng sampai ata ya, ai nggo. Nganceng 10, 30 ata, eme agu rondai. Oh, eme agu ronda. Eme agu rondai. Eme te ronda kali. Eme te rondai kali ga nganceng 10 kan. Ata rais hema hota rais, mucur. Iyo. Itu kole ya. Kudu dia ya wenggol cama dua gu meka hitu dung koro ne mbaru gendang. Nah. Jadi du kepok tuak curu hitu mili te tong. Ya, ya, ya. Yo, ho tite, anak. Tuak kanang. Tuak kanang. Toe manga ya bana. Toe manga apa bana. Tuak kanang. Ya. Apa ma pemerintah? Ya, ya. Nah, itu ma pemerintah. Ya. Ata caun ngasang landuk, lonton bongkok. Ya. Moeng sangge roeng one tana Manggarai. Ai raja gu comong tara manga gewit weki bantang raja dite. Ya. Penti weki peso beo, carangga waling taung ge, biasa kae ce, misalnya. Ya, ya. Acaranya. Ya, ya, ya. Nganceng acara bana. Jadi woko ho kali tite gah. Iya. Tua gu caid, wedi dite ngasang paang ngasang natas. Kut le jombe, tae dami ma one mai ngasang beo. Ite. Woko tua gu caid, ho no wa sale wa ndami kut kapu agu naka curu ite, naka ne paang. Tombo lami le robo, tura le tuak. Rangka lama kami mado, naka ite ngasang anak. Ai tua gu caid tu ne paang ga. Ya. Paang natas. Toro wengka nang ite, kepok. Nah. Tiba tuak ho ya, anak, la pemerintah ko cei. Oh, oh. Nah. Wale li. Yo. Cocok tuh wale. Mi pesawir lemah. Yo. Nian yang tadah kuma. Tede ngo no mai aku ngasang anak demeu, ata lonto bongkok candulan. Ya. Ai gewit weki bantang raja ga ku lite ne musi ho, ka ketua. On tae da kutu kali ga. One me tua gu cai da, ku agu ase kae wenggol. Ase kae wenggol. Ase kae wenggol. Ata rame raes. Rame raes. Ot one mai ase kae wenggol. Ase kae wenggol. One mai ngasang tua gu ita gaku ce paang ngasang paang bi. Ode. Porom neka babang kaku le kakar tana ne natas ma. Neka porong le ngongo ne golo. Itu memang ho kami ngasang. Ho laku tiba. Tuak curu dise ema. Kepok, ema. Kepok ko, anak ga, bakin de gelas. Oh. Cemek di tuak hitu di. Oh. Cemek. Maram gitu cekoi. Mereka juga nggak poli kata pon kai. Ya mi kole robo kitu ke. Oh. Tidak klop. Cemek cekoi. Cemek cekoi. Karena manga goet bahasa iwo nong tuak curu na, anak nu. Anak am sagambok kak de. Am darem barat de. Lelewen kebe. Tadang salang. Nganceng kole ni tulis te bago. Lolong weru, ini dengan gitu. Jadi ya, ho kita kina. Wai nu nami ngasang mbata. Wainu. Wainu. Tua itu. Ku caka masa. Caka masa. Jadi, one mai ngasang lolong wae roco hio, weh. Nganceng kole ni tulis judul ban. Oh. Ame lewen kebe tara salang ya, buat salang. Nganceng itu tulis. Itu tae nggo perlu cemek. Cemek. Cemek sekali. Itu ponggo oga. Lako cama wenggol. Ronda me ronda. Lako bo me lako bo. Terus anak ga, long tuli kalau cedal tangi. Coa nu rapu dite na, Om Stanis, kepa olon di tong tombon ti. Jadi poli tiba bo tuak hio ga la meka hio bo ga. Misalnya ema pemerintah ko ema uskup ko tuang apa kat ata mai lambu la lejong ne beo dite hitu. Jadi, coa itu kaya, apa ngasang, ola apa dise ko liha ngger wa ko, oke, ngger wa tana ko? Atau te ma perlu itu? Ai ma ita dati ibur te harus ata ko inung lata, misalnya, jangan sampai ko ada dugaan apa segala macam. Te ma perlu itu. Imbi kate. Imbi, danong kali itu. Oh, danong kali itu. Oh, diso ga te ma. Yakinan percaya ke bahwa begitu. Eme danong, ya. Olong hiat kepok itu cuma ken. Oh, gitu. Jadi eme danong, ya. Zaman danong du ata toe di majun tana lino. Ya. Co hitu ga, olo cau di lime hitu. Hitu po cau lime ko. Cau lime ga. Ko du laring cai nia cai ga, langsung cau lime ko. Toe. Olo tombo di. Olo kepok, kepok curu di. Oh, neka hitu hese ko cai ga, nesi ko tapa le. Oh, ge, olo poli tombo kita di. Poli kita tombo. Hitu ya sekian. Olo poli tombo kita hitu po cau lime. Poli, ko poli inung liha bapu. Cemek, poli cemek, baru cau lime. Ise mas serta apa bukan? Serta curu gunakan, om hitu. Baru persilakan, karong. Karong, ya. Misalnya. Terus ata, makin data gereng one mbaru bone bo. Om Stanis. Lama dong. Berarti ata dio tong ngareweng kole one. Ata dio one. Ata dio one. Hitu bo pati gorin. Pati gorin ga ata dio one. Ngancing kole hema hitu kole kin kole. Toe kole. Jadi ata nau patun ga? Eme nggitu ya, nak. Istilah data tua ata Manggarai dite neka komong olo iko musi. Neka komong olo iko musi. Ata nau agu patun ga jadi ya neteng-neteng ata. Neteng ata. Can hema ata bolo. Ya. Can hema ata ya. One. Beku kir boli sia gereng. Aku mado. One lutur curup sisi. Nah. Nggitu, nggitu. Jadi one lutur curup kole nak toe le tua beo hot berit bongkok kole reweng. Manga ata ya pantil pecing jaji. Ngo liha te hitu. Nitu po nggo'o tong kaka. Oh, manga kole petugas moderator kole one hitu. Sebelum mau mulai apa, harus manga kole ata tukang pentil jeji. Jeji, pentil jeji ya. Toe langsung ke. Toe langsung. One ge ya, Om Stanis. Hitu bo teti manuk hio bo ga. Londang ge, Om Stanis. Londang lonto bo. Apa manuk bo curun? Manuk nanak asal neka manuk kina mokang kali. Jadi eme meka hio ata tua agu cai kat. Jadi toreng hitu liha risen. Jadi eme bao ne go'et wenelu liha. Meka toko rontong mane ngai. Toko rontong mane dae. Mane dae, mane ngai, mane dae sama. Hio tunggu oga. Kata akat mangerang. Landing eme nggo'o ga. Poli ne ho tombo bolo main. Poli reke, pas de rizki ya. Jadi, eme meka hio tua kat bo ga tetap manga liha ris mori. Ole dia mungkur lejon. Dia mungkur lejon. Mungkur lejon. Tapi ya, selama ho'o Pak Mantri, menyangkut kunjungan-kunjungan dama pemerintah atau manga kreba le ya, bobolo. Manga kita kinto. Sehingga reis bo ga. Iya, hitut bok. Hitut boko hitu. Iya. Jadi, hitut boko hitu. Dia ungkur lejong hitu. Toe manga ya, dia mah bahaya. Paling kita kele one. Tenung wenelu lane darwati kembar. Kita kala lepa. Hitu tadi ya cai, cai laring cai. Lambu gele hitu. Hitu tepakin, tapi eme poli liha apa ngasang bantang du wangkan ga tombo bobolon bo. Tama apa? Hitu, hitut boko hitu. Lain apa hitu? Co hitu ga langsung kapu le manuk ya. Langsung kapu ga. Toe olo, dengan golak, harus manga reweng ko de, reweng palu ko apa. Toe, nggitu, Edi. Oh, ya. Selip one wale kapu hitu liha tong. Toe nggo beheng hitu kat lonto, ya ga langsung liha ya lorang mora. Ga'i rata mosen ku lorang sata mora toe. Oh. Kapu di. Poli kapu le ise mas ata pecing jaji one ya langkara. Ga? Hitu po nggo'o liha. Cau di liha tuak hitu di. Len liha. Avalu. Oh. Co kira mungkin pun bisa ko dite, misalnya, co contoh go'etn, Pak. Oh, ya, ngandu. Kapu liha ema. Kapu liha ema, yo. Hitu kita ya. Yo, nggitu. Ai ho'o dite ema pemerintah ko anak lain. Nggitu sanggen ase kae nggo. Ata laku sama ngamas. Kual tara dite wo di para anak. Rangkalama kami naka. Lonto kali ite loce dael ngasang tange anak. Ala ne ho's reweng dami ngasang mado, ndedo. Nggitu ise ase kae do anak do. Ya. Ho kita kin tuak lam. Ya. Kapu le gauk dite, naka le sara, leruk agu sake, bawa agu mede. Ngontara dami kali anak. Ho'o manuk kut kakor kita ne ho lalong dite. Holong ne ho wontong, tombo te de wa mai nai. Kapu le gauk naka le sara dami ngasang mado ho ne beo ho. Kepok anak te sina manuk. Anak hitu apa bukan? Manuk kapu, agu tuak kapu. Tuak tombo. Manuk kapu sua bonen. Manuk agu tuak. Agu tuak. Oh, bolo bo kan, bolo tuak curu eta. Tuak curu kan. One mbaru bonen bo kan manuk agu tuak. Agu tuak. Sina na, sina morio nggitu. Cau le hia. Oh, nggitu. Sungke le ga cau. Olong, len balu. Oh. Cau le hia. Jadi ya tetap tombo le hia, yo, nggitu, Ma. Oh. Ai runggu rangkat kat weki. Ya. Rangka lama. Ho agu wenggol ne lonto leok. One mai ngasang lambu mbaru le jombe ho dise mai. Ya. Ku sanggen ngasang mbura ku ceki, Ma. Ise ema tua sende tua sekae. Te de ngong one mai ta lako danong weme de ngger le mori dede. Nggitu sata ne mase ngong one sua. One mai tuak gu ca dami. Lei. Neka keta babang agu bentang. Kudu lorang tau situt morad agu gair sata mosen. Ho olu dia. Lorang tau, lorang sata morad, gair sata mosen. Gair. Gair. Gair ata mosen. Heeh. Maksud gair. Ihilir spe. Hilir sata mosen. Heeh. Ho olu dia. Keng kole di. Oh, keng di, oh, olo keng di. Sebelum wale kapu hio. Sebelum wale kapu. Oh, olo kembali one ema. Cei hitu ta, hiot kapu ko, ko ata ema, ko ata. Li ga wa bongkok. Oh, hae cumai. Oh. Oh, ata walen. Li ga wa bongkok dia keng na walen. Oh. Apa intina go'et na keng di hau? Te tombo li ga. Denge le empo mi ame, me ema tua agu ende tua. Oh. Hitu li. Cama ne tudak. Oh, iya. Sangged meu ema agu ende, ase kae ata poli awit jari bentel de. Ya. Rawan dah nak si ai. Oke. Nggitu. Ya, ya. Ai ho, oh, ya. Ya. Lambu mbaru le jombe hio. Lonto loce dael tange. Ngong one mai tuak gu cai, neka keta babang agu bentang. Neka bica le tange. Neka bandar batu. Ho olu dia diha. Kutesi bibi aku bakar. Oh. Na walu. Sambung li ga tombo tuak kapu ri. Na sing walu ho ge Om Stan. Nia na watang hitu. Ai denge gol kena bolo. Nganceng, sua apa ya? Kone watu, watu wareng. Manga sa watu wareng, mane apa ne gendang. Nah, hitu sala. Tadi pun salah. Nganceng beta mai para hi. One para, one apa ya para, apa hitu? Sungke, oh, nganceng sungke. Nari walu betang. Walu betang. Oh, nggitu. Poli hitu nggitu. Poli nggitu. Poli rupang hitu lumaga. Kembali one apa? Kembali one meka ho. Meka ho. Co li ha, co li. Hitu wale diha sambung. Kapu le gauk naka le sara dise mai. Ai ruku bagu meden. Manga lereng, manga macing. Kaeng tana Manggarai. Ngonde daku kali ma. One mai ngasang tuak gu cai gaku. Ai wewa bendar ocok sondong di dono mesen. One gaku cerang alit. Kapu le gauk naka le sara dise mai. Ma lonto lak loce ga. Dael tange. Ho tura cai daku. Enta apa li. Lapeng. Lapeng. Harus ma roko tombo, lapeng tae. Roko tombo, lapeng tae. Kut pada tebel bengkes. Tura cai. Lonto lak loce. Ya. Soal menyangkut manga acara bana tong, ritual apa kan? Nah, hitu beda. Tapi ya, ho kole tuak sama nggitu. Ya, ho kole tuak ke ma. Ho lapeng tae daku roko tombo, cai kaku ga. Sen hitu. Manuk nge ya, Om Stanis? Manuk nge mo ela ba ngger musi. Misalnya eme bupati pe manga ya ajudan. Ba li ga. Bali ga. Ini kata ba. Kata ba, harus ba. Apa dampak hitu? Eme wa, tiba-tiba apa tanggup living kau ni, Pak. Tuh, nganceng. Oh, nggitu. Jadi hitu ruku ne. Ruku dan bentuk penghargaan. Oh. Ba li. Harus ba. Terlepas co'o kat ca ne mbaru ko ne kantor, urusan ca musi. Yang penting, hitu bagian penghargaan, ya, penghargaan. Kapu dise mai, ya. Dise mai, ya. Harus ba. Luar biasa, menarik ne ko hitu ne, ya. Mina ke gumani kita lah bo one nai, Om Stanis. Mungkin